जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, सब ला प्रणाम हे। और बिल्कुल आप सब भी भोरमदेव मंदिर आव और बाबा जी के दर्शन पाव, काबर कि बहुत ही पावन बेला आगे, सावन के पर्व आगे हे। और साथ ही साथ अगले सोमवार को मोर बहुत ही सुंदर गीत 25 तारीख को आने वाला है, आगे सावन महीना भोले बाबा के। तो बिल्कुल आओ यहाँ भोरमदेव दर्शन करो और आशीर्वाद आप भी पाव, अपन जीवन सफल बनाओ। ओम नमः शिवाय। बिल्कुल, हमर छत्तीसगढ़ के जाने माने सुपरस्टार गायक हरे किशन सेन भैया हा। और देख सकत हो, अतना बड़े जो है होते हुए भी ये नॉर्मल लाइन लग के जो है ये मन ह जो है दर्शन करे बर जात बाबा भोलेनाथ के। भैया, आप मन चाहत रहे हो तो आराम से दर्शन कर सकत रहे हो, लेकिन ये लाइन कैसे, काबर लगे हो आप मन? बाबा के दरबार में देखो, कोई किशन सेन नहीं है, सब एक समान है, आम इंसान है। काबर किशन सेन जनता के बीच में चलथे, लेकिन भगवान के लिए हमन ओकर लइका हन। तो बिल्कुल जितना ये भीड़ में दर्शन करे के मज़ा है, उतना वो जो वीआईपी दर्शन होथे ना, वो मज़ा नहीं आए। काबर लोगन के साथ रह के और बाबा जी के कहीं ना कहीं आथे, थोड़ा तो तकलीफ कष्ट उठाए लगही, बाकी भोले बाबा तो है ही से। ओम नमः शिवाय। सबला, आप भी आव भोरमदेव दर्शन करो, बहुत सुंदर आसपास के भी दृश्य है और बहुत ही सुंदर नज़ारा है। और बाबा जी सबके मनोकामना पूर्ण कराए। सबला सावन महीना के गाड़ा गाड़ा बधाई है। सबला भोले बाबा अपन कृपा दृष्टि बरसाए रखय। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। भाई के चैनल भी सब्सक्राइब करो। भाई देखो कितना मेहनत करथे, भीड़ में, पानी बरसात में, एती उती जाके। मैं पहली भी बोले रहे हूँ और हमेशा बोलत रहूँ कि जो भी मेहनत करथे, ओकर बिल्कुल मेहनत ला सराहनीय करे करो और बिल्कुल वीडियो ला लाइक शेयर करो और शेयर भी करो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। भैया, आप मन ह भोरमदेव पहली बार आए हो कि वो आते नहीं, ये पहली बार है मोर दर्शन। अच्छा। हाँ, बहुत दिन की इच्छा रहिस हे और मैं इंस्टाग्राम में स्टेटस भी लगा रहे हूँ कि जाहूँ करके, दर्शन करहूँ करके। और लगभग कुछ ही दूरी में हम बाबा जी के दर्शन हो जाही। और आप सबसे भी निवेदन, बाबा जी के दर्शन करो और अपन मनोकामना पूर्ण करो। लाइन दिखाए ना, भीड़ लगा। जी जी, बिल्कुल, पूरा लंबा लाइन लगे हुए है, पूरा देख सकत हो। और भैया लाइन में लगे हुए है तो इंकर फैन मन, इंकर चाहने वाला मन लगातार मिलत जात है, फोटो तो खिंचात जात है, देख सकत हो आप लगातार। फोटो बर मना कर दे हों, इनाम से मना करे हों कि अभी बाबा जी महत्व है, है ना? जी। ना कि किशन सेन, तो पहली बाबा जी के वो होना चाहिए। जी। तो ओकर बाद फिर बाद में किशन सेन है, तो अच्छा भी लगत, लाइन लगाए में मजा आत एकदम, एंजॉय। भैया, सावन के पहला सोमवार हरे। हाँ। आपो मन ह उपवास रखथव, ऐसे कुछ है? नहीं, उपवास तो नहीं रखा हूँ, लेकिन हाँ, दर्शन नहीं होय तब तक कुछ खाय नहीं हों। दर्शन के बाद कुछ खाहूँ, प्रसाद वगैरह लूहूँ। और ऐसे तो मोर रोज के उपवास रहथे, जब तक मैं नहाता हूँ, नहाए के पहली कुछ खाओं नहीं, पूजा करता हूँ घर में कंटिन्यू। पूजा करे के बाद ही, ऐसे नहीं कि सावन है तो ऐसे नहीं है, कंटिन्यू मैं रोज दिनचर्या में मोर मैं पूजा कर लेता हूँ, ओकर बाद ही कुछ खाता हूँ। तो बिल्कुल अगले सोमवार को आप मन ला, दूसरे सोमवार मोर गीत मिलते। देखो बहुत सुंदर नज़ारा बोल बम के। ये देख सकत हो, काफी भीड़ हे। और एक बार हमन ह ये तरफ आप मन ला दिखाथन, फिर गोठ बात करबो भैया के संग में। और देख सकत हो ये भीड़ ला, भोलेनाथ के दर्शन करे खातिर भक्त मन के, शिव भक्त मन के पूरा तांता लगे हुए है, लाइन लगे हुए है। देख सकत हो, बोल बम के जयकारा के साथ बोल बम जावथे। बोल बम, बोल बम। शिव भक्त मन के भीड़ देखो, काफी भीड़ है। और ये एक शिव भगवान के प्रति आस्था दिखाई देथे यहाँ भोरमदेव मंदिर में। और काफी लंबा लाइन है, देख सकते हो। और भैया से एक बार और बात कर रहा हूँ। भैया, किशन भैया, आप मन ह आय हो बाबा भोलेनाथ के दर्शन करे बर, का कुछ आप मन ह मांगहू भगवान से, का कुछ इच्छा हे? अब मांगूँ का भैया, मोला त भोले बाबा सब चीज दे दे, एक सफल गायक बना दे है और रोजी रोटी भी चलात है और लोगन के आशीर्वाद भी मिलत है, एकर से बढ़ के कुछ नहीं चाहिए। बस यही मया दुलार रहय। और अगले सोमवार के मोर जो गीत आने वाला है भोले बाबा के, बिल्कुल सुपर डुपर हिट होय। और साथ ही साथ दगाबाज 4 भी लेके आता हूँ। क्या बात है। और बेवफाई जब तक रहे नहीं, मजा नहीं आए। जी, जी। तो सावन के अंदर दगाबाज 4 भी रिलीज हो जाही और अगले सोमवार को बाबा भोलेनाथ जी के आगे सावन महीना भोले बाबा के करके है। बिल्कुल भैया, आप मन के हर प्रकार के गीत हमन ला देखे बर मिलथे और लगातार दर्शक मन के मया दुलार मिलत हे। आप मन देख सकते हो, ये भाई जो है कहीं ना कहीं भैया के गाना सुनथे, पसंद करथे। कैसे लगत है अपन बीच किशन भैया ला देखा तो कैसे लगत? अच्छा लगा, बहुत अच्छा। अच्छा लगथे? हम मन से जी जी, हाँ। ये देख सकते हो कैसे आप मन भैया ला पा के अपन बीच में कहीं ना कहीं एक खुशी रहथे अपन सुपरस्टार सिंगर ला जब देखते हैं। पूरा लाइन लगे हुए, लंबा लाइन है। बोल बम, बोल बम, बोल बम, बोल बम, बोल बम। हर हर महादेव। हो गया सर।